Chapter 11, verse 37 mawang a 38 hatüo inang. Iman long a sep a toi, iman piwet lak a tang, iman yanglou a toi, iman toi ha ne hüyange, hangne, sangne tame hüyange, ye-i yeshibe, yun hei nyi eso enyange kem. Tüopa, kahtok iman jingne wangwoipu ne yeji, tüo phao hei kahtang me, longsha hei kahtok yo me wa kem. Hatüo ipu ngenang. English me, they were stoned, they were sawn in two, they were put to death by the sword. They went about in sheepskin and goatskin, destitute, persecuted, and mistreated. The world was not worthy of them. They wandered in desert and mountain and in cave and hole in the ground. Hatüowa Christian, Christ a jingne shangpu, hatüo jang ngenang. Hatüo üküm ikhao, hatüo scripture, hatüo üküm ikhao, Hebrew chapter 11, üküm ikhao me, hatüo ütinglakpu phei, iman shangpu jang, hatüo ngenang. Amikhan pra huni kena aishe itu aru bi, Hebrew chapter 11, living by faith. Yate, eta itu last verse phale kowa to, taikhan dukh pa laga. Isor karone taikhan kiman dukh paise, itu likha ase. Kunuba to ara pra kati kena, dui phak kuri kati kena moraise koise. Yate kowa to. Kunuba to pathor mari kena morai dise koise. Kunuba ke pisi mari kena, chaku pra mari kena moraise koise. Taikhan ke dukh dise. Aru taikhan to chakuri laga chamra khan lagai kena, jungle te aru pathor bhitor te taikhan thaki kena, berai kena thakise. Kile itu dunia to taikhan laga nohoi. Itu pra taikhan dukh paise, itu kowa ase. Hatüo me, hatüo Jesu Christ a jingne shangpu, hüyange Jesu shangpu. By faith, ütinglakpu phei, iman shangpu. Hatüo ütinglakpu yenang kema, hatüo shanglak jingne iman, hatüo meaning yenang, lapu jame. Nang hüyange tao teman-o, hatüo üwangpa Christian lan, hatüo Jesu Christ a, iman a, hanghi jingne shanglak, lapu jame. Hatüo meyangpu wongpong yenang kema, iman shanglak meaning yenang. Iman-e yeshanglak shepu, iman-o, ülao langki e, hakelunge, yoi hajira nane, meiye ngoh hashepu. Hüyangpoi hatüo iman shangpu me, hatüo me ngao ngoh-a. Hatüo hanghi jingne shangpu, hatüo iman-e, jajang ja iman shangpu ne yeji. Hatüo Christ a hangne iye hüshen shangpu. Hatüo Christ a, Jesu Christ a sha teman-e, hatüo Christmas i peilak jang inang. Iye hanghi jingne peipu. Hüyange iye hangne iye hatüo cross tangpem te i ongpu. Kile itu Isor to tai kile iman dukh kuri kena tai cross te jaise? Kile tai murise? Tai muribole kam nai. O tai dukh pabole kam nai. Kile tai iman dukh kurise? Tate amikhan bhabana kuribole lage, itu hoise. Itu amikhan janibo lage. Itu misamisi tai dukh pabole kam nai, kobo gole. Hoilebi iman tai dukh kuri kena cross te ja. Tai ke mara khan ke tai eku nokoi kena, jawab nedi kena, hat neterai kena, tai kile iman humble pra tai itu cross te jabole itu din pungjise? Kile itu tai iman dukh kurise? Aru tai laga follower khan, disciple khan kile iman dukh kurise? Tai khan bhal pra kunbi mura nai. Kunuba kati kena morai dise, kunuba pathor mari kena moraise. Iman tak eneka muribole kunbi mon nai no. Hoilebi, tai khan kile itu murise? By faith. Ütinglakpu phei, hatüo iman, üyin phapu ngenang. Ngao kek jano yengao pa, Jesu Christ a-o. Sa-a, toine, hatüo, üman khüpne, ya atepu, nyi aha ki e, Kahwang ngao me ipu-a, hatüo nyi aha ki e, ngao yengaipe, i hatüo shangyangki, ite setpalante, iye hatüo te hangpu yi ipe, i tüote nanne peipu, hatüowa ütinglakpu phei, by faith. Hatüowa nang jingne, hüyange tao, teman jingne, hatüo Christ a lan, teman ünu jingne, i hatüo shangpu ngohyangki. Hüyange i üyin phenne phapu hatüo ngohyangki. Hatüowa teman ünu jingne, i shangpu, hatüowa ütinglakpu phei, hatüo shangpu ngenang. Iman me hatüo ütinglakpu yenang kema. Tai khan etu biswas nathakile, tai khan etu dukh kuribole kam nai. Etu para polai jabole thaka ase. Etu para tai khan bachi kena thakibole thaka ase. Hoile bi etu biswas thaka para, etu para tai khan morise. Aru tai khan etu dukh kura, ami khan etu Bible te etu mention kura ase. Aru tai khan bhal kapra laga nai, bhal kha nai, aru tai khan ghor te bhal thaka nai, jungle te aru pathor bhitor te thaki kena, aru etu animals laga chamra lagai kena beraise koise. Etu eneka dukh pabole kile, etu ki laga reason ase, kile iman tai khan dukh paise? Etu for Christ tai khan life dise. Tai khan etu dukh paise, tai khan laga etu dunia tu kile ami khan laga, etu dunia tu ami khan permanent, ami khan thakibole laga nohoi. Etu dunia te ami khan some few years ami khan thaki ase. Etu time te hoile bi forever and ever ami khan laga life, jivan pabole, üküm yenangpu üyin tüolak jingne, teman hatüo kahtalan shangyangki. Hüyange tüopa üküm yenangpu, tüopa üyin shaklak jingne, iman üyin phapu hatüo ne ongnang. Hüyange hatüo, üpa hatüo Jisu Christ-a i cross te ongpu, hatüo te leppu, hüyange hatüo shangpu, hatüo te leiwante, hatüo parents, teman parents nyu he palan, leppu jamei. Parents lan te shingnang. Hayimlan te toimei linglak, hayimlan te namanolak, hayimlan te ümei phalak, hatüo parents nyu he pa me, hatüo mongjang ngohnang. Hayimlan te ümeang ao phayu, shemeipu pa he phanang. Hüyange iman te ken ne tenang. Hatüo mongjang. Ümei shemeipu hatüo phanang. Hüyange iman te protect ne meangnang. Hatüo iman maya phao chalak hatüo te leinang. Hatüo protect. Hatüo kaiye grace-a, hatüo teman kahtalan jingne. Iye hatüo protect ne meangpu. Iye kenpu jingne. Hüyange iye chamloi hatüo kahtalan te shepshi-e tepu jingne. Lang she hatüo üha, jinjinpu üha te, ünyu üyang ompu ki-e. Hatüo, iye hatüo tangyangki. Teman te set tha shepu, teman shang ha shepu, hatüo else jingne grace-a iye, hatüo teman jingne i shangyangki. Hüyange i te set ne tamyangki. Hüyange tüopa cross me i üyin phayangki. Hatüo-a ütinglakpu phei. Hatüo-a ütinglakpu phei. Hatüo ütinglakpu yenang te ma, i hatüo shanglak-a meaning yenang. Hüyangpoi iye nang hüyange tüo teman üyin shaklak jingne. Kenpu loipu jingne. Tüopa hayim te ken te protect ne meangpu ki-e. Tüopa hayim te ümei phapu jingne. Hatüo grace-a teman jingne. Kenpu haoyangki. Hüyange i shangpu-a teman jingne iye. Hatüo üyin shaklak jingne. I shangyangki. Hatüo ninang. Hüyange John chapter 15, verse 18, 19 me hatüo ipu ngenang. Nüman te kahtoknyu-e nupu ne meang ma-a, üte üwang ne nuyangki she nüman-e shingya. Nüman te hatüo kahtoknyu-e nupu ne meang ma-a, nüman-e hatüo shingya. Üwang ne üte iman-e nuyangki she hatüo shingya she ipu ngenang. Kahtoknyu hatüo hangi meaning hangi she. Etu dunia sin, pap, etu ke koi. Etu dunia para apuni ke bhal nalagile, poila apuni janibi, ami ke poila tai khan para moi ke bi morom kura nai. Ami ke bi bhal laga nai tai khan. Etu janibi koi. Kile etu dunia to ekta ekta ke morom nukura laga, hatred. Ekdam bhal nalaga etu thakise. Etu dunia para tai ke biya kam kuri kena tai ke morai dise. Etu laga hisab te etu Isor para etu koise. Nüman kahtoknyu jingne meang ma-a kahtoknyu-e i jing i jente ken ha shepu. Hüyangpoi kahtoknyu mepu tüo-e nüman linang, hüyange nüman kahtoknyu jingne yeji, tüo kai kahtoknyu-e nüman te nunang. Hatüo me ipu, hatüo te leiwante. Nüman-a hatüo kahtoknyu jingne meang shipang ma, hatüo kahtoknyu ken ha shepu ja she ipu ngenang. Kile ami khan etu dunia laga thakile, etu dunia para apuni ke morom kuribo thaka ase. Aro apuni etu dunia te hodai karne thakibole thaka ase. Hüyangpoi, hatüo nang-a hatüo kahtoknyu jingne yejipu jingne, tüo-e nüman li ngai nang. Hüyange nüman hatüo li ya nang. Hatüo kai nüman te hatüo kahtoknyu nunang ja she hatüo ipu ngenang. Hatüo kahtoknyu teman te yeken. Hatüo kahtoknyu teman te nunang. Hüyange hatüo kahtoknyu teman jente ngohlak ne yeji. Hatüo kahtoknyu me teman-a kanjapu jingne peipu. Hatüo me teman shangnang, yonge teman shangnang, hüyange hatüo me teman te yewang yengoipu, nyih jai teman te haonang, hatüo shangpu, hatüo kahtoknyu, hatüo nangte nupu, hatüo kahtoknyu-e, hatüo kahtoknyu-e nangte yeleng. Iman-e, teman hatüo kahtoknyu jingne meang shipang ma-a, hatüo kahtoknyu-e nangte ken ha shepu she ipu ngenang. Hatüo Jesu-a hatüo iyangki. Hangjingne, teman hatüo kahtoknyu jingne yeji. Teman-e grace-a jingne. Teman-a hatüo true. I phei teman ngohlak. Hüyange jinjin te everlasting, üküm yenangpu grace-a phei ngohlak. Hatüo te teman tailak. Hatüo te taishe me hatüo kahtoknyu me ngohwante teman shangpu. Hüyange hatüo kahtoknyu-e teman te nupu. Hatüo kahshih-e teman te, hatüo yonge iye yahlak jingne nangpu. Hatüo me teman shaoshi ne tampu. Hatüo jeng ipu ngenang. Hatüo kaiye teman yonge shaoshinang, hüyange shangnang, hüyange i kahtalan mepu shangyangki, hüyange shaoshiyangki. Iman ümei me ao yeli, iman-e yonge shet-e mat-e iman mapu, hatüo ngenang. Hüyange Jesu-a i hatüo ja iyangki, Saul, hatüo teman-e jaipu hüyange hatüo Saul, i Acts chapter 9 verse 4 me leiwante, hatüo Saul-a, aope i Damascus te ongyapei. Christianlan te shange shaoshipu, tamme shange tamlak jingne, pholak jingne, i ongwante ipe Jesu Khrista haopu, hatüo jeng. I aope koipong tang ongwante, ipe aope hatüo Khrista haoyapei, i taopa koipongpu yet taiyangki. Hüwante ite i na jaiye, ite ngaopu hatüo ngohyangki, Saul, Saul, why do you persecuted me? Hatüo iyangki ite. Saul, Saul, she nyika nange hangne üte shaoshi ne tampu she, hatüo Jesu-a hatüo ipu ngohyangki. Hüwante iye hatüo Jesu-a ishing. Saul-e, hatüo Saul hüyange Jesu i imi aope-o yehao. Itu Saul aro Jesu tai duita kitiabi itu dunia te thaka time te bi lok kura nai. Tai itu Jesu ministry kura time te Saul tu tai study te thakise koi. Bible te itu tai laga story hisab te saile. Hoilebi itu Jesu mori kena jinda hoi kena tai heaven te ja pichete, aro itu Saul bi study khan khotom hoa pichete, tai itu Christian khan logote against hoi kena ja laga Saul ase. Hoilebi tai ke itu Damascus te ja time te Jesu lok kuri kena koa tu, kile apuni ami ke dukh di ase, tai itu hudise Jesu pora. Meaning tu itu Saul ba believers khan kiman Christianity khan, Christian khan thakise, itu khan ke dukh di thakise. Itu ba, itu Jesu ba koa laga itu thakise. Kile apuni ami ke dukh di thakise, itu hudise. Meaning, apuni dukh kura, ami khan Jesu karone dukh kura, itu tu Jesu tai dukh kura ase. Itu Jesu karone kam kura khan itu khan ke tai dukh di thakise. Itu khan tu, itu Jesu tai dukh paise. Itu ba Jesu ba Saul ke mati kena, kile apuni ami ke dukh dise, itu hudise. Teman hatüo Khrista jingne shangnang. Hatüo Khrista jingne teman toi langnang. Teman shangpu hatüo Khrista shangpu. Hatüo Jesu, hatüo example, hatüo teman shinge okpu, hatüo ngenang. Aope teman Khrista jingne shangyape. Hatüo nang shangpu, nange toi me lingpu, hatüowa Khrista jingne langnang. Hatüo Jesu-a, hatüowa üte shangne hangne tampu she ipu ngenang, Saul te. Saul imi-e jaja shingne ngohpu yeji, yeji leppu ja me. Hatüo Saul-e Jesu to yeshing. Hüyangpoi Jesu-a ipa Saul nange hangne üte shangne tampu she ipu ngenang. Hatüo i kahtalante shangne tampu she me, hatüo nge ongnang. Hatüo Khrista lan. Teman toi me lingpu hatüo Khrista jingne. Teman shangpu hatüo Khrista shangpu. Hatüo teman hatüo shinglak. Hüyange hatüowa ütinglakpu phei, hatüo by faith, hatüo teman hatüo toi me linglak shingne. Teman nanglak mongponge. 2 Corinthians chapter 1 verse 5 te leiwante, for just as the suffering of Christ flow over into our life, so also through Christ our comfort overflow. Hatüo Khrista shangpu-a lanshe temante hatüowa mang, hatüo lanshe temante mane tamyangki. Hüyange hatüo kih-e i kenpu, hatüo Khrista kenpu temante hatüo wangngoi tamyangki she ipu ngenang. Hatüo Khrista shangpu kaiye, temante lanshe hatüo teman shangpu ne mengyangki. Hüyange i kenpu-e, tenyih temante lanshe hatüo temante iye ma tamnang kenpu. Hatüo shinge oknang. Hatüo Khrista jingne mapu kahtalan shangyangki, hüyange mapulan üyin phayangki. Hatüo ngenang. Hatüo Colossians chapter 1:24 mo hatüo ngelak. Hatüo Khrista shangpu. Hatüo i shangpu kih-e kahtalan shaoshipu, shangpu. Hatüo üwangpa Christianlan, hatüolan ünyei iman üyin shange shaoshipu, iman üyin phapu, iman lipu, hatüowa Khrista jingne, hatüowa lanshe iman me ütinglakpu phei, iman-e üyin phayangki. Hatüo ütinglakpu yenang kema-a, iman hatüo üyin yepha shepu, hatüo Khrista üyin, hüyange üyin Kahwang Jesu Khrista iye Messiah she, iman me lanshe iman me hatüo hope, hatüo faith, hatüo ütinglakpu, hatüo iman ngohyangki. Hatüo jingne, iman hatüo üyin phalak jingne, iman me nyampu yenang. Iman hatüo willingly, iman shonge hongliye, iman üyin phayangki she inang. Iman lilak jingne iman yenyam. Iman üyin phalak jingne iman shanglak jingne yonge enjoyment, yong gladly hatüo inang. Iman yonge honglipu phei, iman-e üyin phayangki she ipu ngenang. Hatüo, yonge hatüo yasanlak. Kun manu bi itu muribo le khushi para to, muribo le to na paribo. Aru dukh kuribole khushi ba dukh kuribole to. Hoilebi, itu Christ, Khrista jingne. Itu niju laga life diya de, itu early Christian khan, itu khan to khushi para taikhan laga life to dishe koishe. Taikhan itu khushi para taikhan dukh to kurishe koishe. Kiman dukh kurilebi itu to ekta taikhan ke happiness, khushi ba laga, mon khushi itu thakishe. Itu by faith, ütinglakpu ngoh jingne. Hatüo iman hatüo ipu ngenang. Acts chapter 7, verse 59, verse 60 me, hatüo te leiwante Stephen toipu jeng ngenang. Stephen te longe sheppe toiyangki. Hatüo Stephen toipu, hatüo Deacon Stephen. Üwangpa early church, hatüopu Deacon Stephen te longe sheppu. Hatüo ite hekemu pei, lanshe ite longe sheppu, sha i lilak ne ngohpu. Hüwante iye, wangte leyange iye Kahwang te yopyangki. Hüyange i, iyangki, yaha, tao nangyak te phanang. Hüyange hatüolan-e hanghi lingyapei, hatüolan ünu, nange teke taang, iman-e yeshempu jingne hatüo lingnang she. Iye hatüo iyange, i liyangki. Hatüo Stephen te, longe sheplak ne, long sheppu hatüo heisen take ite shepyapoi, iyo, ite long sheppalante ipu phei. Kahwang te yopyange, yaha nangyak me pha tamnang. Sha-a i lilak, i yaha Kahwang te phapu phei. Hüyange, ite long sheppalante, hatüolan-e yeshempu jingne, imante ümeng wün i, hatüo Stephen-o hatüo iyangki. Hüyange hatüo lilak jingne i me nyampu yenang, i hatüo hongliye Kahwang pei haoyangki. Hatüo nge ongnang. Jesu Khrista i cross me, i lilak jingne o peiwante, ipa te nyikyange, i ipu, hatüolan-e hanghi lingyapei iman-e yeshempu jingne, imante ümeng wüntu, she iyange Jesu-o hüke liyangki. Hatüo Jesu meimeiye, hatüo Stephen, hatüo i üyin taipu. I lipe Kahwang te yopyange i lipu, hüyange imante ümeng wün i she i ipu ngenang. Hatüo yonge iman me ütinglakpu yongpu phei. Hatüo faith, hatüo yonge iman ngohyangki. Hüyange hatüo kaiye iman üyin phalak jingne, iman me nyampu yenang. Hüyange iman honglipu phei, iman yonge mongyongpu phei, hatüo iman-e hatüo üyin phapu, hatüo ngenang. Hatüo jingne, hatüo ütinglakpu, hatüo ütinglakpu-a shangshangpu yeji, hatüo hope. Teman-e hope inang. Hatüo hope-a like vision. Vision hüyange hatüo hope, hatüo similar. Hatüo teman me vision, nange teipu vision she ikema, nange teipu ülam ja tao hatüo linglak, hatüo te tao moilak, hatüo tao oklak she nange teipu, hatüo te vision she inang. Hüyange hatüo kih-e mu hope teman-e mongmei me teipu, hatüo te inang. Hatüo i sheyange, hatüo me faith, hatüo ütinglakpu, hatüo ngainang. Hatüo aopa hatüo ütinglakpu faith te peiya phei, hatüowa teman yak me junang. Hatüo june ngaipu, hatüo te inang. Hatüo ütinglakpu yonge yongpu. Aopa Noah build the ark. Hatüo iye, hatüo wan lingwante. Ite wang yong mei ngohpu leppu jame sha-a ngohpu kih-e wang yong meipu. Hüpoi Kahwange ite, hatüo wan linglak jingne iwante. Mangki. Mapu kahtalan ipe jampu i shemi shempalan-e. Nange nga ka-a she iphei. Nang hanghi lingnangki. Nang kah me heng ngaiye kah hamlak angyange. Hatüo nange hanghi ling ngohpu leppu jame. Yong ite plan ne mengpu unbelief. Hatüo ngao ma iyangki. Hüyangpoi i me hatüo ütinglakpu faith. Hatüo vision, hatüo juteih hope, hatüo angyange. Iye hatüo ark build ne menge ükongwang yangki. Hatüowa shangshangpu wan-o yeji, yong yongpu wan. Hatüo linglak jingne ime ütinglakpu langshe hatüo faith angyange ijing toishao start ne mengpu. Hatüowa by faith hatüo ütinglakpu kaiye iye üküm te ngoipu ngenang. Hüyange hatüo ütinglakpu kaiye okpu ngenang. Hüyange hatüo ütinglakpalan ngohpalan, hatüo ütinglakpu ngohpalan iman-e lilak jingne iman-e yenyampu. Iman yong hongliye iman üyin phapu ngenang. Hatüo kihpu ütinglakpu teman Christianlan, tenyih teman phei hatüo kihpu meyange shangpu teman phei yehao. Hüyangpoi teman me hatüo ütinglakpu teman me meyange yenang. Tüokhei me teman hatüo ütinglakpu teman me build ne menglak mongyang. Teman hatüo ütinglakpu-a yelakpe teman üyin me, teman toishao me yelakpe haowe, hüyange Kahwang tangte-o pei oklak jingne hatüo ütinglakpu teman yelakpe wongnange yongha-o she Kahwang ngao shok no jai tamnang. Aoyin jaiyangki Kahwang ngao yelakpe moiman pha, phei me yelakpe continue ne menge jailak. Thank you.